Mungdan hta zawn na, ru yak yawng hpe shalai ya, oh, shum ai htum tai ban ba na, tara rap ra gwi gwi hte hkawm sa. Yubak lai lem hpe goi na, tsawra myit hpe shanang shakang, oh, rap ra tara mungga hta, bai hkra myit ai ning chyoi hkum tai ga. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt na rap ra, tara hta hkawm sa gwi gwi sha. Tengman, dinghpring ai hte Hkristu hta ya rawt ga. Dai ni anhte Karai Kasang hpe tsawra ai hpung masha ni gaw n-gun atsam marai hpring hpring nga ra ai re. Dai ni n-gun n kam shadat ai wa, atsam marai n kam shapraw ai wa gaw chyeju n lu ai yaw, Ga Shagawp laika daw kaba 13 daw kaji 4 hta lagawn ai wa gaw myit marin timung hpa n lu la nga ai. Shakut sharang ai wa chyawm gaw myit awng na ra ai da. Dai ni lagawn ai wa gaw hpa myit timung n lu la da. Mawdaw gaw jawn mayu, bungli gaw n kam galaw, lawban kaba wa gaw byin mayu, hpa mung n kam galaw, ahkum hkum hpe yu yang gaw magwi sha n ma, yitan bu wan lita mi bai n dang, nhtu sha sa hpai yang mung kanoi bai tat bun la, lagawn lamawn rai na asak hkrung jang, Karai Kasang kaw na chyeju n lu ai. Ya, nanhte chyum laika gaw yu yu mu law, Karai Kasang lata la hkrum ai masha ni yawng gaw n rau n htau rai nga ai, bungli galaw nga ai pran kaw na Karai Kasang lata la ai ni hkrai rai ma ai, shanhte hpe Karai Kasang chyeju jaw ya ai. Dai ni shinggyim masha ngu na anhte asak hkrung wa sai hte rau, magam bungli hpe galaw ra. Magam bungli n kam galaw wa gara hku mu n lu lu, n lu sha yaw. Magam bungli n galaw wa gara hku mu lu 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 sha na n re, nga mu nga mai wa na n re. Dai majaw, magam bungli hpe mu shakut shaja ra ai. Karai Kasang hpe baw tawn na Karai Kasang hte hpang jang, anhte magam bungli awng dang ai. Ya dai ni Karai Kasang gaw langai ya kaw na kru ya tup shi magam bungli galaw ai hpe mu lu ai re. Sanit ya nhtoi hta shi hkring la ai, ngu ai chyum laika hta mu lu ai. Dai majaw dai ni Karai Kasang pyi gaw langai ya kaw na kru ya tup magam bungli galaw ai, hpan pachyang ai hpe galaw ai hpe yu la ga. Sanit ya nhtoi du jang shi hkring la ai. Dai ni anhte kamsham ai hpung masha ni gaw langai ya kaw na kru ya tup bungli galaw ai. Laban nhtoi du jang bungli hpe hkring na Karai Kasang hpe nawku daw jau aten la ai. Ndai gaw grai kaja a lam rai nga law, tsawra nu wa ni e. Dai ni anhte asak hkrun lam hta bungli galaw ai wa gaw chyeju hpe hkam la, shaman chyeju lu mayu ai myit mung rawng ra. O Yaku a asak hkrun lam hpe yu law, Yaku gaw shaman chyeju grai lu mayu ai wa re. Dai majaw shi a kahpu Esau gaw shi a kanau Yaku hpe e, shapre shamai wan mi hte kahpu aya hpe dut jaw kau ai. Ya Israela amyu masha ni labau hta kawa shaman chyeju jaw ai shaloi, kahpu magam hpe shaman ya lam rai nga ai. Dai ni anhte Jinghpaw ni gaw kanau hpung dim ni kanu kawa hpe yu i, nta na lu la ging ai hkauhting hkauna ni yawng hkra, kanau wa masawm la rai nga. Rai tim, Israela amyu masha ni gaw dai hku n rai nga, kahpu magam hpe shaman ya ai. Rai tim, kahpu magam gaw kahpu aya n ra a ga rai sam ai, shaman chyeju lu mayu myit mung n rawng sam ai, shi a kanau Yaku hpe shi a shapre shamai wan gawm mi hte kahpu aya hpe galai ya kau ai. Shing rai jang, Yaku gaw kawa kaw na shaman ai chyeju shi hkam la lu mat wa ai. Shi du ai shara shagu hta Karai Kasang kaw na chyeju lu la ai. Shi du ai shara shagu hta Karai Kasang makawp maga chyeju lu ai. E, Yaku gaw n lagawn ai lu, nang katsa Laban a matu grai na hkra galaw jaw kau sai i? O, sanit ning 14 ning n ga hkra galaw jaw ai, ndai n-gun atsam marai shapraw ai, Karai Kasang mung shi hpe chyeju jaw ai. Hpang jahtum hta lamu kasa shi kaw sa du ai, aging kamu hkat ai, nhtoi htoi wa mahka e, lamu kasa hpe manat tawn nna lamu kasa pyi n dang ai hku rai nga. Shing rai jang, lamu kasa gaw shi hpe shaman chyeju jaw ya, shaman chyeju jaw ya jang she tat ai i? Dai ni tsawra nu wa ni e, n-gun atsam naw rawng yang, anhte n-gun grai dat ga law, machyoi mi hkum nga nga law, Karai Kasang gaw n shaman ya ai. Aging galaw tawn u, bungli hpe galaw tawn u, asak kaba wa jang anhte pyaw na re. Dai ni anhte ni naw hpu dut ai, n mai kaya ai yaw. Dai ni masha wa a bungli galaw ai anhte n mai kaya ai re. N-gun atsam naw rawng yang, gumhpraw naw lu tam nga ai ten hta n mai kaya ai. Kaya na ten gaw, htaw asak kaba wa ahkying aten hta, tinang a ta hta gumhpraw n nga jang, tinang a dum nta kaw pyi gaw manam tsun nga ra i? Nkau kanam myit n su ai ni, kahkri myit n su ai ni gaw, gumhpraw n lu wa jang, kanu kawa nkau mi hpe grai yu kaji ai ni nga. Dai majaw dai ni anhte gaw n-gun ja nga ten hta ja gumhpraw law law hpe tam da, Karai Kasang kaw na shaman chyeju law law hkam sha lu hkra, anhte shakut da ra ai. Shing rai jang, anhte gaw dinggai dingla wa yang pyi, myi man pa ai lam anhte hkam la lu na re. Ya Yaku gaw shi grai tsawra ai, shi a madu jan, Rahkela, mudung dung nga hpe mu yang, shi grai myit n pyaw re. Rai timung, Karai Kasang hpe atsam marai n-gun lagaw hte n hkring n sa akyu hpyi jang, Karai Kasang gaw Yaku hte Rahkela kaw na kashu kasha lahkawng bai jaw ya ai ngu hpe mu lu ai. Ndai gaw n-gun atsam, n-gun lagaw hpring hpring de Karai Kasang hpang de sit shang ai majaw, Karai Kasang chyeju jaw ai lam rai nga re. Ya mungkan ntsa hta lu su nga mu nga mai dik ai jahpan hta malawm langai rai nga ai, ndai Bikik a lam hpe yu ai shaloi, ya shi gaw 2000 ning kaw na 2010 du hkra mungkan hta kaba a chan da sung sahte langai mi rai nga ai. Ya shi grai lu su ai hpe masha ni grai mau ai i? Shi gaw alu atan mu grai galaw ai htam, shi alu mu grai man ai. Lani mi na ahkying aten hta masha ni shi hpe interview sa byu ai. Aga lawban kaba wa e, nang hpa majaw ndaram lu su nga mu nga mai ta? Hpa majaw ndaram lu wa n ta? Ngu na shi hpe sa san ai shaloi, ngai lu ai n rai ta, Karai Kasang jaw na lu ai she re, yawng gaw chyeju rai nga ai, nga na, dai sha htai ya, tsawra nu wa ni e, dai ni anhte lu ai lam yawng mayawng gaw, Karai Kasang jaw na lu ai ngu hpe dai ni anhte hkam la chye na grai ahkyak ai. Karai Kasang e n jaw jang, anhte ni gaw shanghkawp lahpa mi pyi lu na n rai, hpa maw hpa lu na n rai nga ai. Dai majaw Karai Kasang jaw yang chyu sha, anhte mai lu nga ai, ngu hpe dai ni anhte chye na hkawn hkrang let, Karai Kasang jaw ya hpe mung chyeju shakawn nna, n malap ai sha asak hkrung nga ga. Lu la ahkying aten hta Karai Kasang hkrung ai mungga hte ndaram mi wa n-gun jaw ai re, yawng hkra hpe Karai Kasang shaman chyeju jaw ya u ga. God bless you all. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Sara na WeChat kaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID, Hosanna114 56 re, dai hpe sagalung pawng ya na nngai. HOSANNA11456 re, Hosanna11456 ngu nna ga bang jang, sara kaw hkrang wa sai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum ndai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga sha hta grau nga ai, tsun ai hku hkan ai gaw sagu la sau dung hta grau kaja nga ai.